U be de te, wan frow be e tan na wan pikin kondee, a be abi wan meisyo. A meisyo fi en de, ala sama be wani toow anga en. Ma ná fu di a be moi ede, na fu den bun manili fi en. A meisyo be e lesipeki sama, da a be lobi yeepi den sama fu a kondee ape. Ala sani fi en be naturel. Den be e kali en Yanella. Wan dei, ne en mma seni en fu a go a busi fu a go piki udu fu meki faya. Ne di a go ye, so a be de ape e piki den udu fi en, ne a fii taki wan sani e luku en. Di a daai luku en baka ye, ne a si wan sineki e luku en dun, wan gaan sineki, a be e seki seefi. Na so fa a meisyo be de ape e luku a sineki ye, ne a sani bigin diipi go neen. A meisyo wai lon go a se, ne fa i si a wai de, ne wan gaan siton kai bii na pe a be taampu. Ma fa i si Yanella daai luku ye, a á si a sineki moo, a gwe fiya. Na so di a meisyo daai go na osu ye, ne a taigi en mma ala san pasa. En mma taigi en taki a á mu booko en ede, a wan kowownu sani pasa de. Ne Yanella fika a taki. Wan taa dei baka, Yanella be de na pasi e waka e go a osu, a be komoto a wan peesi fi en de. Ne na so wan gaan baaka nansi anga tyaipi uwii dyombo kon neen pasi fu kon biti en. Te fu a denki ye, ne a sineki dyombo kon feti anga a nansi. Di a sineki kaba feti anga a nansi ye, ne Yanella si taki na a seefi sineki di a be si a taa dei di pasa de. Den taampu, ne den e luku denseefi dun. Ma wan sama be e waka e kon. Ne na so te fu Yanella denki ye, a sineki gwe fiya. Di Yanella go a osu ye, ne a taigi en mma ala san pasa de. En mma taigi en taki a á mu span anga a sani de, meke a á booko en ede, a abi koloku taki a nansi de á fende en biti. Na so di a meisyo go didon ye, a á be man siibi. Ala yuu fa i si a be e tapu ain, soso a sineki ape a be e si, e taki anga en. Ma a á be e fusutan san a sineki ape be e taki. A leti enke a be wani taigi en wan sani, ma a á be man. Ma den dei pasa ye, Yanella na wan meisyo di gaanse fu den boi fu a kondee be wani toow anga en. Ma a kodo wan di be e hali en na Eli. Na so en anga Eli be kon de ye, te a boi be go akisi den sama fi en. Di a dei fu a toow kon doo ye, den tu famii be de na ape e piisii, e taki, e gi toli, taawan be e dansi. Ma fosi den meki Yanella toon a uman fu Eli, ne a gaan sineki kon doo na den sama mindii faa. Den sama bigin e bali e lon, san na a sani de, pe a komoto. A sineki e fee go a den sama enke a be o biti den. Den feele, di ala sama lon gwe de ye, na Yanella wawan taampu e luku a sineki. A si taki na a seefi sineki di a be e si den taa dei di pasa. Na so a sineki gwe fiya. Yanella daai go a osu tyoko. A toow fi en booko, en den ná o holi en moo. A meisyo fii a pendete, a bigin kusumi. A kon si taki a ná o man libi anga a man di a be lobi ete. Ma wan dei di a meisyo kisi enseefi ye, ne a be daai go a busi baka fu go piki wantu udu. Ma na mindii fu a pasi fi en ye, ne na so a miti a seefi sineki ape. Di a luku a sineki, a sineki de pii e luku en. Ne na so wan sama be e waka e kon. Ma Yanella á yee taki sama e waka e kon ye. Na so a meisyo e yee wantu sani na faawe. A lon kibi na wantu uwii baka. Ne a e luku san Yanella e du. A meisyo si taki Yanella be de ape e taki anga wan sineki. Woolo, ogii, wisiman. Na so fa i si Yanella be de ape e luku a sineki, a sineki de ape e luku en tiin, enke a be sabi en. A si taki moo fu Yanella e lon gi a sineki, a waka a be e waka e go moo koosube fi en, enke a be sabi en. A meisyo lon go a kondee baka ye, ne a kali ala den sama kon na doose. Neen a taigi den taki na sowan sani a go si a ini busi. Yanella na wan wisiman, a be de anda e taki anga wan sineki. A seefi sineki di be kon booko a toow fi en. A so den sama bigin taki swii swii swii, na ape taki neen be seni a sineki ape fu kon booko a toow fi en. Den sama bigin taki kande a sineki ape na wan fu den man fi en. A bosikopu de paati gaw te, enke fa a winta e wai na a kondee fu den. Te ala sama be bigin feele Yanella. Den á be e waka e go neen se moo seefi. A faawe den be e taampu, da den be e luku en. Na so fa a sani de be e moi en ye, neen Yanella go de na wan mati fi en mma anda na wan taa kondee, fu den sama fi en kondee feegete en pikinso. Na so di a go doo na anda ye, neen a bigin taigi a mati fi en mma ala san pasa. A taigi a tanto ala sani ye. Neen a tanto akisi en efu a sabi pe a lobi si a sineki ape. Na so di Yanella piki a tanto taki eeye, a sabi sowtu goto fesi a lobi si a sineki ape. Neen na so a tanto piki en taki meke a tyai en go. Neen na so den tu uman teki pasi ye fu den go miti a sineki. Di den go doo na a goto pe a sineki lobi de ye, na so den si en a be de ape lolololo pii. A tanto puu wan gaan langa nefi fi en fu a be kon kii a sineki. Ma sondee fu sabi san toto en ye, Yanella dyombo go na a sineki fesi fu puu a tanto fi en fu a á kii en. Neen a nefi kisi en koti neen ana. A buulu fu Yanella kai na a sineki. Neen te fu den denki ye, a sineki tover vuu kon de wan moi meisyo leti enke Yanella. A be abi a seefi fesi, a seefi sikin, na be en tuelengi. Di a tanto si a sani de ye, a kai a doti gbii, neen a bigin e bali. Wai, wai, mi o taki, eeye, piimisi, piimisi, mi o taki san mi du, mi o taki san mi du, mi á wani fii a pen ya moo, mi á wani fii en moo. A bigin fii pen. Wai, wai. Mi o taigi u ala sani. Mi o taigi u ala sani. A so a frow be de a doti ape, e masi, e dede, neen a bigin taigi den san pasa. A taigi den taki di den be moo yonku ye, a mma fu den teke a man di a be lobi. Winsi fa a man ape á be sabi taki a be lobi en ye, ma a mati fi en de pasa neen fesi, neen na so a toow anga a man di a be lobi. Di a yee taki a de anga bee fu tuelengi, neen a go a bonuman fu den gi en wan deesi fu a meke a frow nyan. Di a nyan a sani ye, neen na so di a meke den pikin fi en, na wan fu den be de bun, da wan fu den be de wan sineki pikin. Na so di a frow meke ye, neen a gaanmma fu den meisyo tyai wan fu den go poti na wan goto fesi moo fu a kii en. Fa i si a frow de kaba taki den sani di a du, neen na so a dede pii. Den tu meisyo luku denseefi. Yanella luku a tuelengi paa fi en. Wi á be man sabi ondi fu den na ondi. Na so den bigin teki pasi fu daai go a kondee baka. Di den doo na a kondee fu den ye, neen den taigi den mma ala san pasa. Den mma poolo anga den. A piisii te fa den tu meisyo fi en kon na osu baka, a libi. Ma a tuelengi paa fu Yanella taigi en taki, a ini a tuutuu, a á sabi fu saide a be e de neen baka so. A leti enke wan sani be e tutu en fu a yeepi en. Solanga wan sani be o kon fu miti en, a be e si a fesi fu puu en. Na fu a sani de ede a be booko a toow fi en. Bika wan dei di a si taki a be de ape e lobilobi anga Eli, a man fi en di a be mu toow anga en, neen a waka neen baka. Di a go doo na pe a man go de e taki anga den mati fi en, neen a si taki ná lobi a be lobi Yanella. A be de ape e taki anga den mati fi en san a be o du anga a meisyo, en e naki ana taki eeye, a wini den enke na be wan game den be e pee. Na so di a yee taki den o toow ye, neen a go na ape fu booko ala a toow ape. Ma now fa a kon kisi enseefi enke libisama ape, a fusutan fu saide ala yuu a be e de neen baka. A be e luku en. Den lobi rumeurs fu mi, a toli ya kaba. Efi i doo lasiti pisi, da a fi i sikiifi sineki a ini comment, da i taigi u san ye denki fu a toli ya.